ʻOku ou kole ke u hūfanga muʻa he ngaahi tala fakatapu kotoa pē mo e ngaahi kuo ʻosi ngāueʻaki atu ʻaki pē mei heni. Fakatapu atu ki he haʻa lotu kae ʻumaʻā haʻa faifekau, kae pehē foki ki haʻa houʻeiki, pea pehē foki he kau matāpule kotoa pē, pea mo e kakai e fonua ʻoku mou meʻa mai ki he polokalama ko ia Fafangu ʻo Saione, ʻa ia ʻoku ʻoatu maʻu pē mei heni, ʻi he Pulelulu kotoa pē. ʻOku ʻoatu e talitali lelei, pea mo e loto fiefia kiate kimoutolu hono kotoa pē ʻoku mou mamata mai ki hoʻo kau fakataha mo kimaua ʻi he polokalama ko ia ʻo e ʻaho ni. Fakatauange pē ʻoku ongo lelei atu kiate kimoutolu ʻetau polokalama ko ia Fafangu ʻo Saione ki he ʻaho ni. Kole ke ma ngāueʻaki pē ʻa e ngaahi lea mahino pē ʻoku ma faʻa ngāueʻaki, ke lava ke tau fehokoʻaki ai ʻi he polokalama ko eni. ʻI he houa ni foki ʻoku ʻi heni ʻa e faifekau, Faifekau Salesi Vaka pea mei Senē ʻAositelēlia, ke ma fakahoko atu ʻetau polokalama ko ia Fafangu ʻo Saione ki he ʻaho ni. ʻE Salesi, mālō e maʻu e ʻaho ni, pea mālō e ngāue pea mei ʻAositelēlia na. ʻOku fakafiefia foki ko e neongo e momoko, ka ʻoku tau aʻu mai ki he uike ʻe taha ko eni, ʻoku tau kei maʻu pē moʻui lelei, ke lava ke fakahoko e fatongia pea mo e polokalama ko ia Fafangu ʻo Saione. Mou fēfē hake faifekau, pea fēfē hake fāmili, pea mo Senē ʻAositelēlia ki he houa ni. ʻIo, mālō ʻaupito Solo, pea ʻoku ou fakafetaʻi ki he ʻOtua Māfimafi, ʻa e Tamai, pea mo e ʻAlo, pea mo hono Laumālie. ʻI heʻene fakaʻatā ʻa e polokalama angamaheni ʻoku ta lolotonga fononga mo ia ʻi he ope, ʻa ia ko e Fafangu ʻo Saione. ʻE Solo, mālō ʻaupito e maʻu faingamālie, ko e fonua ni Solo ʻoku talu pē mei he haafe ʻe fā, lele mai ai ki kamata mosimosi mai ʻo tō mai ʻa e ʻuha, ʻo mau maʻa hake ʻaho ʻo mau ʻuhoʻuha ai pē ʻi he pongipongi ni. Ko ia. ʻEa fuʻu momoko ʻaupito, pea ko e anga ia e tuʻu ʻa e ʻea ʻi he fonua ni ʻi he pongipongi ni ʻe Solo. Ko e fāmili ʻoku mau kei ʻi he fale talitali pē, ʻoku mau tukuange noa ʻa e tafaʻaki ʻa e ʻinisiua ko e hā ʻenau fetakai mo e kau ngāue. Ka ʻoku ou tui pē ʻoku toe pē ha uike ʻe taha pe uike ʻe fiha pea mau foki ʻapi. Pea ʻoku lelei pē fāmili, pea ʻoku hanga atu Solo ʻa e fānau ke fai fiemālie, fiemālie fau fānau, fiemālie mo kimautolu ʻi he kau tauhi, koeʻuhi foki ko e tutuku ʻi he uike ni ʻa e ako ʻi he, pea ko ia ʻa e tuʻu ʻi he ʻaho ni, ʻi he pongipongi ni, pea ʻoku ou fakamālō atu Solo, kau fakafoki atu. Mālō ʻaupito Faifekau, moʻoni ʻaupito, fakaʻofoʻofa ʻaupito, neongo ʻoku ʻikai ke fuʻu fēfē tō ʻuha, tau fakaʻamu pē Faifekau he ʻikai ke mou toe heka vaka holo he ʻuha ʻi ʻAositelēlia na. Ko e ngaahi ko ofi, ko ke ʻosi manake atu ko e Faifekau ke mou foki ki ʻapi, ʻi he tuʻu he taimi ni ko e tō hifo faʻahinga ʻuha ia ʻova. Hangehangē ko e fuʻu lahi. ʻOsi kamata kakai ke nau ngāue holo, kumi mai ko e vaka mo e meʻa ke ofiofi mai. Masiʻi Solo, ne kamata ke ngalo ia au ia foʻi tāfea. Ko e toe foʻi fakamanatu au ko ena, toe ai ʻeku kiʻi momou holomui. Hangehangē ʻe moʻoni hoʻo lea. Sai pē ko ena ʻoku ʻikai ke fuʻu aʻu ki he ngaahi ʻuha ko e taimi ko ē. Mahalo ko e kiʻi tō pē ke feinga ke tuku hifo e momoko, he ko e taimi momoko foki eni. Ko ia, ko ia Solo. Ko ia. ʻE Faifekau, ʻoku ou tui mahalo ko ʻeta kiʻi polokalama he ʻaho ni he ʻikai ke fuʻu loko fōtunga tatau mo ʻeta faʻa polokalama mai ko ē, ko e ngaahi ke kau fanongo. ʻOku ou kiʻi mahuʻingaʻia foki heʻene tuʻu he taimi ni, ʻi he vakai ko ē ki hotau Fale Alea, ʻoku ngāue Fale Alea ʻaho, lele poʻuli, toe lele tuʻuapō. ʻAlu pē ʻanepō, toki tuku atu ki he laine ofi ki he tahataha tuʻuapō ʻanepō. Pea ko e ngāue lahi ʻoku nau fakahoko, ka ʻoku mahuʻingaʻia mo e kakai e fonua ʻi he vakai ki he tuʻunga ko ē ʻetau Fale Alea. Pea ʻoku ou tui mahalo te ta kiʻi lahilahi afe ki he Fale Alea he ʻaho ni, kae toki ʻoatu pē kiate koe ke fakahoa mai ki he ngaahi visone ko ia naʻa ta faʻa polokalama mai kimuʻa, he ko e ngaahi meʻa lahi ʻoku vakai ki ai Faifekau, ko e ngaahi meʻa eni naʻe fai ki ai e fakatalanoa he ngaahi visone ko ia, kuo hoko, ʻoku tau lava pē ʻo sio mata ki ai ʻi heʻetau Fale Alea, pea mo e tuʻunga fakapolitikale ʻoku tau ʻi ai. Ka ko e kole atu ʻoku ʻoatu he Faifekau te ta kiʻi ʻalu muʻa ki hotau Fale Alea ke ta kiʻi talanoa ki ai, ʻi he faingamālie ko eni pea ta toki hoko atu ai pē heʻeta ngaahi polokalama angamaheni. Ka ko e, te u kiʻi kamata ʻaki ʻa e konga ko eni naʻe fakahū ki Fale Alea he taha e kau fakafofonga. Ka ko e toki fakahū ia ko eni ʻe Faifekau, naʻe toki fakahū pē ia ʻi he ʻaneafi. ʻI he ʻaho Tūsite, ʻa ia ko ʻaneafi. Naʻe toki fakahū pē ʻaneafi ki Fale Alea, ka ko e lava ia Sāpate hono ua, ʻa e lele pē ʻa e ngāue ia ʻi he malaʻe vakapuna Haʻapai, ngaahi fuʻu mīsini, tata kelekele, fetuku huaʻi, mo e hā fua ngaahi ngāue ko ē naʻa nau fakahoko. ʻI he ʻaho Sāpate kimuʻa atu, mo e Sāpate he uike ko eni ʻoku tau situʻa ki ai. Pea naʻe loto lahi ʻa e tokotaha mei Haʻapai ke ne hanga ʻo faitaaʻi ʻa e foʻi ngāue Sāpate ko eni, ʻo ne tuku hake ʻi he social media, pea mau toki pick up mei ai ʻo kamata hono post mo hono fakafehuʻi. Pea lahi ʻaupito kakai naʻa nau hanga ʻo share ʻa e foʻi vitiō ko eni, mo kakai naʻa nau mamata, pea mo kakai naʻa nau taʻefiemālie. Siʻisiʻi ke te sio kita ha taha naʻe comment ʻo pehē, ʻoku fakaʻofoʻofa pē ngāue naʻe fakahoko pea ʻomai ha faʻahinga ʻuhinga. Ko e peseti ʻe 98 ʻo e kakai naʻa nau talanoa he ngaahi post ko eni, naʻa nau talanoa kotoa pē, nau loto mamahi, ko e hā e makatuʻunga ʻoku fakahoko ai ʻa e ngāue Sāpate ko eni. Tau anga ʻaki foki Faifekau ko e ngaahi ngāue pehē ni ʻoku laka lava pē ke fakaʻatā ʻi he taimi ʻoku hoko ai ha ngaahi fakatamaki lalahi ʻi Tonga. Pea kuo pau leva ke fakaʻatā kae haʻu e ngaahi potungāue ʻuhila, fakaʻataʻatā ʻenau ngaahi fuʻu pou ʻuhila mo e uaea kuo tākoto ʻi he afā. Ko e ʻuhinga ko e telia ʻa e moʻui ʻa e kakai heʻene fakatuʻutāmaki. Pea ʻoku mahinoʻi pē kakai e taimi ʻoku hoko ai ngaahi fakatamaki, pea lava leva ke haʻu e ngaahi meʻa, e ngaahi potungāue ko eni ʻo fai ngāue. Ko e meʻa ko ē naʻe hoko ʻi Haʻapai ia, ko e hulu ko ē he tokotaha ko eni e foʻi vitiō, ko e haʻu pē ngaahi fuʻu mīsini ia ʻo fai ngāue, ʻo mita pē 15 pe 20, ʻi he fale lotu ko Koulo. Fai atu pē lotu mei he kae fai pē tata kelekele mo e maka mo e hā fua ʻenau keli mo e hā fua ʻenau ngaahi fuʻu mīsini ʻi he malaʻe vakapuna Haʻapai. Kae kehe ko e, ʻi he lava ko ē, meimei lava e uike ua ʻa e hoko ʻa e meʻa ko eni, pea toki aʻu mai leva ʻa e fakafofonga Haʻapai ʻo fakahū ki he Fale Alea ʻaneafi ʻa e lāunga mei he kau taki lotu mo e kakai ʻo Haʻapai ʻa e ʻuhinga ʻa e talanoa ʻaneafi. Ka te u tuku atu kiate koe Faifekau, ko e taha eni mahalo ha vitiō mo ha ʻīsiu ʻoku longoaʻa ai e kakai ʻi he ʻaho ni. Ko e hā ʻa hoʻo vakai ki ai, ki he tuʻunga ko ē ʻoku ʻi ai e Sāpate ʻi he folofola? ʻIo, mālō ʻaupito ʻe Solo, pea ʻoku ou lau eni ko e faingamālie ʻi he mahuʻinga kiate au koeʻuhi ke tau fononga pē mo kiʻi hila pē ki he folofola, ʻo fakatonu ʻetau fononga ʻi he hala fononga ki he folofola. He kapau te tau moʻua ʻalua ʻo ʻikai ke tau vakai ki he Tohi Tapu, pea te tau hē mamaʻo ʻaupito, ʻaupito. ʻE Solo, ko e ʻuluaki pē ko e Tohi Tapu, ko e tohi fakamoʻui ia, salvation. Pea ʻoku ʻatā ʻa e lao, ʻoku ʻikai ha lao ia ke ne taʻofi ʻa e salvation. Fakatātā ki heni. Ko e lao ko eni homau hala, ko e kilomita pē ʻe 60 ʻoku lele he loto kolo. Ko e taimi pē ko ē ʻoku salvation ai ʻa e kau polisi, pea mo e afi, pea mo e falemahaki, pea ʻoku hiki tō kinautolu ʻo lele 110, 115. Ko hono ʻuhinga, ko e taimi ko ē ʻe ʻosi ai e foʻi fakamoʻui, foki pē back to normal, foki pē ʻo tauhi e lao. ʻE Solo, ko e palopalema ʻo e fale he kuo ʻotua e lao. ʻOku ke tui ki he meʻa ʻoku ʻomai he Tohi Tapu pe ʻikai? ʻOku ʻikai ko au, ka ko e Tohi Tapu. ʻOku ʻikai ke faʻu e lao, ko e lao ko e faʻu ʻe he tangata. Ka ko e uho ʻo e lao, heʻikai ke ne lava ia e fakamoʻui. Ko e kelesi pē taha, ʻa ia ko Sīsū Kalaisi pē, pea mo ʻene ʻofa, te ne hanga ʻo fai e fakamoʻui. Ko e Fale Alea, naʻa ku fakatokangaʻi, naʻe ʻosi ʻomai ʻa e ngaahi longoaʻa ko eni ki muʻa ʻo fekauʻaki mo e kupu ʻo e tokotaha taʻo mā fuoloa taha ʻi Tonga ʻoku ʻiloa ko Kauli. Pea naʻa nau hanga leva ʻo tuʻusi ʻa e Sāpate ke ʻoua naʻa toe taʻo mā ʻa e kau taʻo mā. ʻE Solo, ko e Tohi Tapu ʻoku maama ia he ko e tohi, ʻosi fakamahino ʻe Sīsū ia, ko e tohi lao ia ʻaʻana. Pea kapau te ta sio ki he Sāpate, ko e Sāpate ko e fakamoʻui, sai, hangē ko eni. Kapau ko e ngāue ʻoku ʻi ai ʻa hono kaveinga ki he salvation, ʻa ē naʻa nau fai ke fakamoʻui, tonu ʻaupito pē ia ke fai. Pea kapau ʻe nau lāunga ko e longoaʻa ʻa e ngaahi mīsini, fekau e motuʻa faifekau mo e sētuata mo e kāingalotu ke nau ō ki matātahi ʻo lotu ai. Fakatokangaʻi e ʻOtua, ʻoku ʻikai ko e ʻOtua pē ʻo fale lotu. Ko e ʻOtua ʻo e potu kotoa pē. ʻA ia ko e foʻi meʻa ʻoku pipiki ʻa Haʻapai koeʻuhi ko e fale lotu, ʻoku longoaʻa ke nau lotu. ʻE lava tuku e lotu mei he lotu, ka ʻe lava e fakamoʻui pea toki fai e lotu. Fakatokangaʻi ange ʻa e foʻi tokāteline ʻa Sīsū, ʻoku fuʻu fepakipaki lahi ʻaupito e kau lotu ia ai. ʻOku ʻikai ko e haʻu ʻa Sīsū ia mo e lotu ke tau pōpula ki ai, pe te tau tau, pe hoko ia ko e lao ke ne hanga taʻofi kitautolu. ʻOku lava pē ke taʻofi ʻeku houa lotu he ʻaho ni, koeʻuhi ko e ngāue ʻa e mīsini. Kau hiki au, kau toki fai au ʻeku houa lotu he taimi ko ē. Ko e meʻa pē naʻe hoko ki he fefine ko ē naʻe fakamoʻui ʻi fale lotu. Haʻu ʻa Sīsū, ʻoku ʻi ai e fefine pea hanga ʻe Sīsū ʻo fai foʻi fakamoʻui. Nofo atu e tokotaha tauhi fale lotu, talaange, ʻoku tapu he lao ʻo e kakai Siu mo ʻenau lotu ke ke fai e fakamoʻui mahaki he Sāpate. Talaange ʻe Sīsū, kapau leva ʻe tō hoʻo sipi ha luo, te ke tatali ki he Mōnite? ʻE Solo, ko e foʻi ngāue ko ē naʻa nau fai, ko e lāunga ʻa e kakai. Fakatokangaʻi e palopalema ko ē naʻa nau hanga ʻuhingaʻi. ʻUhingaʻi ʻe nautolu e foʻi kupuʻi lao, mo e foʻi kupuʻi lao, mo e foʻi kupuʻi lao. Ko e uho e lao ia ko ʻofa. Ko e uho e lao ia ko e moʻui. Pea ko e foʻi meʻa ia ʻoku fiemaʻu ke aʻu ki Haʻapai. ʻE Solo, ʻoku ou meimei tali hoʻo fehuʻi pe ko Mahino ʻaupito ʻa e fakatalanoa ʻoku ke fai ʻe Faifekau. Pea ko e taha ia ʻo e ʻīsiu naʻe aleaʻi ʻi he Fale Alea. Mahuʻinga ʻaupito he taimi naʻe aʻu ai ʻa e ʻīsiu ko eni, pea ʻoku mahino ʻaupito e fakatalanoa ʻoku ke fai, ki he Fale Alea, naʻe fakahā he kau taki, pea pehē foki ki he Fale Alea, ʻoku fakaʻatā pē, ʻoku ʻi ai pē ʻa e lao ʻoku ne fakaʻatā ʻa e ngāue ko eni he ko e fiemaʻu, ko e ngāue ʻoku ʻikai ke toe ala toloi. Ko e ngāue ia ʻoku fiemaʻu ia ke fakahoko he foʻi taimi ko ia, pea ʻoku ʻikai ke toe ala toloi, pea ʻoku fakaʻatā ia he lao, neongo ʻoku ʻa hono fakafekiki ʻa e tokolahi e kau fakafofonga mo e niʻihi e kau nōpele, ʻoku maumau ai ʻa e kupu ʻa e tau konisitūtone ki hono tauhi ko ia ʻo Sāpate. ʻA ia ko ia, hū mai ko Faifekau. ʻE Solo, ko e pehē ko ē ʻoku maumau ai kupu e tau konisitūtone. Naʻe fatu e tau konisitūtone mei he Tohi Tapu. Ko ia. ʻA ia ko e fānau tama ʻa e konisitūtone ʻa e Tohi Tapu, ʻa e konisitūtone ʻa Tupou ʻUluaki. Ko ia. Pea ʻe anga fēfē, ke tau liʻaki e Tohi Tapu, ka tau fai, ka tau muimui tautolu he konisitūtone ʻa Tupou ʻUluaki. ʻOku muimui, naʻe fatu e konisitūtone ʻa Tupou ʻUluaki, ʻo angimui ki he Tohi Tapu. Pea mo e konisitūtone kotoa pē ia ʻi māmani. ʻOku pau pē ke nau peisi nautolu ia ke na fononga fakataha, kae maʻu ʻa e meʻa ʻoku ui ko e fakamaau totonu. Pea mo e melino, pea mo e feʻofaʻaki. ʻA ia ko e meʻa ko ē ʻoku ou sio atu ko ē ki ai, fuʻu pipiki kinautolu he kupuʻi lao. Solo, kau ʻai atu fakamoʻoni ko eni. Ko e ngaahi tekinolosia, ʻikai ko ia. Ko ia. Fēfē leva e kau ngāue ko eni ko ē ke nau faitā ki he malanga, pea mo e ngaahi meʻa kotoa ʻoku fai, lele he ope ʻi māmani, he ʻaho Sāpate. ʻE taʻofi mo ia ke toki lele ʻi he Mōnite, ka ko hono ʻuhinga, neongo ko e faitā, neongo ko e hiki malanga, neongo ko e hiki, ka ko e salvation, ko e fakamoʻui. Ko ia. Meʻa tatau mo ia ʻoku hoko he falemahaki. ʻOku lele e kasa, ʻoku fakalele e kasa, ʻoku lele ia mei he feituʻu, ʻoku senitā ai, tānaki ai e ivi ʻo e kasa. Pea ka faifangu kuo mama ha meʻa ʻi he kasa, ʻe tali ki he Mōnite, kae ʻauha e kau mahaki. Mālie ʻaupito Faifekau. Ko ia. Ko e tafaʻaki foki ia ʻoku mahuʻinga ke fai ha sio ki ai. He ko e ngaahi, ʻa ia ko e ngaahi meʻa ia ʻoku fai, naʻe fai ki ai ʻa e fakatalanoa. He ko e ngaahi essential need, ko e ngaahi fiemaʻu vivili ia, fiemaʻu taʻe ala toloi, hangē ko ē ʻoku ke fakamatala ki ai, ko e falemahaki. Kuo pau ke lele ʻetau ʻuhila ʻi he Sāpate, kuo pau ke ʻalu e kau ngāue ʻo ngāue, ke ʻomai ha ʻuhila, ke ulo ʻaki e ngaahi ʻapi mo lele ki he ngaahi ʻaisi, ko e ʻai pē ngaahi meʻa ʻoku fuʻu fiemaʻu ʻaupito ʻe Faifekau. Fēfē ʻene tuʻu ko ē Sāpate ki he kahaʻu ʻi Tonga? ʻA ia ko e ngaahi meʻa, ko e meʻa pē eni ia naʻe totonu ke tau fononga pehē, pe ko e totonu ke tau liliu ki he ngaahi ngaʻunu ko eni ʻoku hoko he taimi ni ke fakafaingamālieʻi ʻa e anga e ngaahi ngāue mo e ngaahi meʻa ʻoku fiemaʻu ki he fakalukufua e kakai, ko e hā e tuʻu ʻa e Sāpate ki he kahaʻu Faifekau? ʻE Solo, ko e tuʻu ko ē ʻa Tonga kuo ʻosi ʻefihia Tonga ia ʻi he lao fakakominiusi. Ko ia. Ko e taimi ko ē naʻe teʻeki ai ke hū mai ai e kau Siaina, ko e tau pehē pē tautolu, fulihi ki mataʻu, faingofua, fulihi ki toʻohema, lele hangatonu, holomui ki mui. Ko e tuʻu he taimi ni, kuo ʻosi inu tī, inu kota, hūfanga he fakatapu, pea tapu ange mo e ope. ʻA e meʻa kotoa pē ia ʻi Tonga. ʻA e lao, ʻa e politikale, ʻa e lotu. ʻO aʻu ki he lotu, ʻosi liliu e meʻa kotoa pē ia, ʻe Solo. Ko ia. Pea kapau leva kuo fai ha liliu, ko e meʻa leva ʻoku totonu ke fai ʻe he puleʻanga, ko hono fakamaʻa e fuʻu foʻi matavai ke maʻa ʻasinisini. Pea kamata mei ai ʻa hono fakatonutonu. ʻE lava fēfē Solo ke fakatonutonu e matavai ke maʻa, pe tata e matavai lolotonga ko ia, ko e ʻuli mo e pelepela, nofo ia he ʻulu e fale ʻo e puleʻanga. Ko e ʻuhinga ia e visone fakalelei lotu. Ke hū e Tohi Tapu ʻo ʻave ha maama ki he fale. He kuo nau hē, kuo nau liʻaki e ʻOtua, ka nau pipiki he paʻanga mo e koloa, ʻa ē ʻoku ʻikai ke mānava. ʻE Solo. Ko ia. Ko e Sāpate Solo ʻi he fakamāʻopoʻopo ʻeta polokalama. Ko ia. ʻE tuʻu ko ē ʻi he taimi ni ki he kahaʻu, he ʻikai ke tau toe lava ʻe tautolu. Neongo kuo hiki tohi heʻetau konisitūtone, ka he ʻikai ke toe ʻi ai ha mafai ʻo ha taha ke ne lava ke toe fakafoki ki he foʻi lea ko e top tap ʻo e tauhi e Sāpate. Pe ko hono fakamāʻoniʻoniʻi e Sāpate, he kuo ʻosi pelepela e fonua ia Solo. Kuo hoko ia ko e fuʻu foʻi mala ʻa e Siaina ʻatā. Pea ko ʻenau kaveinga nautolu ʻoku ʻikai toe ʻi ai ha ʻaho mālōlō ia ai. Pea ko ʻenau ʻotua nautolu ko e paʻanga. Ko e meʻa kotoa pē ia ko e fakamālohi. ʻOku ʻikai ʻi ai ha meʻa ia ko ha tauʻatāina. Fakamālohi e meʻa kotoa pē ke fai. Ko ia. ʻE, ko ia. ʻE Faifekau, kau ʻoatu mai ki he fehuʻi ko eni kuo ʻomai he taha ko eni kuo kau mai heʻeta polokalama, ke fai pē ha vakai ki ai. Ko e fehuʻi ʻoku ne pehē ka tuku e ngāue he ʻikai mate ha taha ia. ʻI he fehuʻi ʻa ʻAki, ko e tokotaha ko eni ko ʻAki. Ka tuku e ngāue he ʻikai mate ha taha ia. Manatuʻi ko e moʻui ko Sihova ʻoku pule ki ai. Ko e fehuʻi, ko hai ʻe mate ka tuku e ngāue? Ko e lao ʻa Sihova he ʻikai toe liliu ia. Hala ʻaupito hoʻo fakatonulea Faifekau, ko e ʻīsiu ʻoku ke talanoa ki ai ʻoku hala ia. ʻIa, mālō ʻaupito pea ʻoku ou fakaʻapaʻapaʻi pē ʻa e tali ʻa ʻAki, he ʻoku ou fiefia au he ngaahi ʻuhinga ʻoku ʻomai ko ʻene tui. Ko ia. Ka ʻoku ou fiefia lahi ʻaupito ʻi he foʻi tali. Ka ʻoku ou fakaʻamu pē au ke aʻu kia ʻAki, ʻa e ke u hanga ʻo fakaʻosi ʻaki ʻa e foʻi talanoa ko eni. Ko ia. Ko e lao ʻa Sihova naʻe kamata ia, naʻe foaki ia kia Mōsese. Ko e lao ia ʻa Sihova. Ka ko Mātiu, vahe 11. Pea ko e veesi ko eni, te u ʻoatu ia ke fanongo ki ai ʻa ʻAki, he meʻa. ʻA ia ʻoku pehē ʻe he veesi, ʻi he veesi ko eni. Ka te u fakatatau ki he hā ʻa e toʻu tangata ni? ʻOku hangē ko ha tuʻunga tamaiki ʻoku nau nofo ʻi ha malaʻe, ʻo kalanga ange ki ha kau tamaiki kehe, ʻo pehē. Ne mau tā nafa atu ka ʻikai ke mou meʻe mai. Pea mau hua atu ʻoiauē, ka ʻikai ke mou sī fatafata mai. Fakatokangaʻi ange ʻe Solo, ʻa e foʻi lau ʻa e tohi. Ko hi ka ʻalu ke ʻosi. Ka ʻikai te mou sī fatafata mai. He naʻe haʻu ʻa Sione, ʻo ʻikai ke keinanga, mo faikava. Ka nau pehē, ʻoku ʻiate ia e tēvolo. Pea haʻu e Fanautama ʻa Tangata, ʻo keinanga mo faikava. Pea nau pehē ʻisa, ko e tama faʻa kai mo faʻa inu kava. ʻOku senisi ʻa e foʻi ongo. ʻIkai ko ia Solo? Ko ia. Fakatokangaʻi e natula. Ko e tā e meʻalea ko hono fakaenatula ke tau tauʻolunga atu, ʻo fakatatau ki he fasi. ʻIkai ko ia? Ko ia. Ka ke fakatokangaʻi e foʻi senisi ʻa e toʻu tangata. Tā mai e meʻalea, ka ʻikai ke nau meʻe atu nautolu, ka nau tangi atu nautolu mo sī fatafata. Ko e ʻuhinga ia Sīsū, ko e moʻui Solo, ko ia, ko e top taha ia, ʻa e moʻui. Pea ko e moʻui, ko e lao, ko e Tohi Tapu, ko e hiki he tangata. ʻA eni ʻoku ta lolotonga lele ai Solo. ʻIkai ko ia? Ko ia. He ʻoku haʻu e fehuʻi ʻo tau tonu ʻi heʻeta polokalama. He ko ʻeta lolotonga lele he taimi ni ʻo fakamaama kinautolu ki he Tohi Tapu. Sai, ko e nofo he lao ʻa Sihova, ko e fehuʻi kia ʻAki, ko fē ʻa Sihova? Kapau te ne taliʻi mai he taimi ni e foʻi fehuʻi. Koeʻuhi kau fakamahino atu mei he polokalama ni, ko Sihova ʻoku ʻafio ho loto. Tau loto, mo ne lea finemotuʻa Niua, sai pē tau loto, sai tau lotu. Pango pē tau loto, ʻo hua atu, mo kovi pango, ʻa e lao mo e tauhi, mo e ngāue, mo e taʻasine. ʻO lotu he Sāpate, kae ʻikai ke fai e fakamoʻui. Ko ia. ʻE Faifekau, ʻoku ou tui ʻoku mahino ʻa e fakakaukau ko ia. ʻOku ou tui te ta kiʻi hiki muʻa mei he Sāpate. ʻOku ou tui ʻoku mahino ʻaupito ʻa e fakatalanoa ko eni ʻoku ke fai ki he Sāpate. Ka ta kiʻi hiki muʻa ki loto Fale Alea, ke ta kiʻi sio ange ki he ngaahi tuʻunga ko ē ʻoku ʻi ai e Fale Alea he ngaahi ʻaho ni, ʻi heʻenau lele ko eni he taimi ni, ʻi hoʻo vakai ki ai mo hoʻo fakafehoanaki ki ai e folofola, ʻoku ke tui, ʻoku kei lele lelei pē, ko e fale foki eni ko e taha eni e ngaahi mafai pule ko ē ʻo e fonua. ʻOku ʻi he Kapineti, ko Fale Alea, ko e Fakamaauʻanga. Pea ʻoku mahino foki he taimi ʻoku lele ai e Fale Alea, ʻoku ʻi loto ʻa e Kapineti mo e Fale Alea, ʻoku nau ʻi loto pē he foʻi faʻunga pule ko ia, fakatouʻosi ʻe ongo ua ko ia. Ka ko hoʻo vakai ko ē ki ai e ngaahi lele ko eni ʻa e Fale Alea, naʻe fai foki e ngaahi tālanga, ʻoku ou tui ʻoku ke meaʻi pē Faifekau, naʻe aʻu ʻo, ʻoku ʻikai ko ha toki meʻa eni ia, naʻe hoko pē ngaahi toʻu Fale Alea kimuʻa atu, ʻoku aʻu pē ngaahi Fale Alea ki he fetāʻaki mo e fuhu mo e hā fua, ko eni ia ko e fai atu pē ko e tālanga ai mo e meʻa ʻoku tuli, naʻe tuli e fakafofonga Tongatapu 7 ki tuʻa mei Fale Alea, ʻaho ʻe taha, ko e ʻuhinga ko e pehē ko e anga taʻefakaʻapaʻapa. Pea ʻoku talanoaʻi foki e meʻa, ʻoku feinga atu ʻa e fakafofonga mo e niʻihi, ke fakahā ko e fale fakasevāniti, ko e fale ke ngāue ki he kakai. Ka ʻoku fakamahino mai ʻe he sea ʻo e kōmiti kakato mo e tafaʻaki ko ia, ko e fale fakahouʻeiki eni. Ko e taimi kotoa pē, ʻoku hū ha fakafofonga Fale Alea ki loto, pea mo ha nōpele, ʻoku ke houʻeiki koe, ʻoku ke meʻa, ʻoku ke, ha ngaahi lea fakahouʻeiki kotoa pē ʻoku fakahoko kiate kinautolu, ʻoku ke ʻilo, ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha ngaahi lea ko e fale fakahouʻeiki. Fēfē hoʻo vakai ki ai mei he tafaʻaki ko ia e folofola ʻa e Faifekau? ʻE Solo, ko e palopalema ia. He ʻoku ʻikai ko e Fale Alea ia ko ha fale houʻeiki. Ko ia. Ko e fale ia ʻoku ʻave kitautolu ki ai, ke akoʻi ai kitautolu ke tau ʻilo e masiva. He ko e masiva ʻoku ne langa e fonua, Solo. Ko ia. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha milionea ia ʻe langa fonua. Ko e tuʻutuʻuni ia ʻa Sīsū he Tohi Tapu, pea ko e lea ia ʻa e Tohi Tapu. Ko e ʻuhinga ia naʻe pipiki ai ʻa Sīsū he kau masiva. Ko ia. ʻO ʻalu holo ʻi he ngaahi ʻapi fakamoʻui e mahaki, ʻa e kui, ʻa e noa, fokotuʻu e mamatea, ʻalu falemahaki. Ko hono ʻuhinga, he ko ʻenau moʻui, ko ia te ne hanga ʻo fakahinohino e hala ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua. ʻE Solo, ko hotau fale, manatuʻi kuo ʻosi fai e liliu ia ʻi he 2010. Ko ia. ʻOku teʻeki ai pē ke loto fiemālie houʻeiki ia ke tukuange mai ki he kakai e mafai. Ka ko eni, naʻa ke manatu ki he vīsone pe ko e maʻu fakahā ko ē ki he laka fakahaʻa tuʻi? Ko ia. Pea naʻa ke manatu ai, Solo, ki he laka fakahaʻa tuʻi, ʻa e tokanga atu ʻa Tupou Ono, ke nau angimui mai he meʻa ko ē ʻoku ne tala mo fakahinohino atu. Kae ʻikai, takitaha hanga pē nautolu heʻenau meʻa, helu pē helu ia, talanoa pē talanoa ia. Ko ia eni ʻoku tau lolotonga fononga ai he Fale Alea. Ka ko e fakaʻamu ki he Fale Alea, ʻe Solo. Ko ia. He mamaʻo ʻaupito e fale ia, Solo. ʻUluaki pē he, ne u fanongo pē au ia, pea u sio ʻi he palopalema ko ē naʻe hoko ʻa Tongatapu 7. Pea ʻoku ou fiefia pē ke u leaʻaki he ko e maʻu fakahā. Koeʻuhi he ʻoku ou ʻataʻatā au he tau mai ako ʻa fakahā ʻe he motuʻa ni, ka ko e tala ʻe he Laumālie Māʻoniʻoni. Neongo kuo tuli, naʻa nau hanga ʻo toʻo ʻa Tongatapu 7 ʻo tuku ki tuʻa, ʻosi aʻu e fekau ia ki he fale. ʻOsi malama, ʻoku ʻi ai e malama, malama e maama ia he fale. Ko e sea ko ena ko ē ʻo e potungāue ʻo e meʻa, ʻo e kōmiti kakato, ʻoku totonu, Solo, ke fakakaukauʻi ia ʻe heʻene ʻAfio, Kingi Tupou Ono. Fiemaʻu ia ke ʻalu ia ʻo fakatomala pea vete ʻene tila tulaki. He kuo haʻu ia taki fakatulaki e fale. Fakatokangaʻi pē ko ē ʻenau longoaʻa naʻe fai he fale. Tuʻu fakataha e sea, pea mo e palēmia, pea mo e tokoni palēmia, pea mo kinautolu e kau tauʻatāina. Ko e palopalema ia. Ko e Fale Alea ʻoku ʻikai ko ha fale ia ke hū tauʻatāina. He ko ia pē ʻoku hū tauʻatāina, ʻoku ʻalu ia mo ʻene foʻi kākā, ʻoku ʻalu ia mo ʻene foʻi loi. Ko e Fale Alea ʻi hono fakamāʻopoʻopo fakatemokalati, pe ko e fakapolitikale ʻo e maama, ʻo e politikale ʻi māmani. Kuo pau ke tau ʻunu ka pati ʻo tuʻu ai, ʻo faʻufaʻu mei ai ʻa e ngaahi foʻi poini ko ē ke tau ō fai ʻaki ʻa e fuhu. Pea ko e fuhu ia ʻo e fale ko e natula ko e fuhu fakapati. Ko e pipiki ko ena ko e tauʻatāina, ko e loi mo e kākā, pea ko e ʻikai toe mavahe kākā ia mei fale. Pea ʻoku ou fakamālō lahi kia Piveni ko ʻene fakamoʻoni e visone. Ko e fakamālō ia mei he maʻu fakahā. ʻOku ou fakamālō kia Piveni Piukala. He naʻe fakahā he ʻOtua, ko e tokotaha ena te ne fakafoki mai ʻa e fonua ki he ʻOtua. Pea ʻoku ou toʻa ke u lea atu he ko au naʻa ku mamata tonu ki ai. Pea ko e ʻuhinga ia e foʻi polokalama ko ē ʻo e Fafangu ʻo Saione. Ko e tā e fuʻu fafangu ke ongo ʻi Tonga. Ko e tā ʻo e fafangu, ko hono fakaʻaʻake e kakai ʻo Tonga, ke nau ʻilo ʻoku houhau ʻa e ʻOtua ki he fonua. Pea ʻe hoko e fonua ko e mala, ʻe Solo. ʻO kapau, he ʻikai ke nau fakaʻatā ʻa Paula Piveni Piukala, ko e tuʻutuʻuni ʻa e ʻOtua. ʻE Solo, ʻoku nau haʻu he ngaahi poini ko eni. Haʻu he feʻauaki, haʻu he kona. Haʻu he hā, haʻu he hā. Solo, ko e maama e Tohi Tapu ʻoku ʻomai he Laumālie. Pea ko e maama eni e Tohi Tapu. Ko e ʻOtua tokotaha pē ʻoku ne fakamaauʻi e vaivai ʻa e tangata. Ko e meʻa ko ena ʻoku fai ʻe Piveni ia, ko e ui ia. Pea ʻoku ʻatā pē ki he ʻOtua ke ne ui. Ke ne ui ʻe ia ha fuʻu feʻauaki. ʻAtā pē ki he ʻOtua ia ke ne ui. Ko hai te ne fakaangaʻi e ui ʻa e ʻOtua? Talaange ki he kau fakaanga pe ko hai te ne fakaangaʻi e ui ʻa e ʻOtua. Ko Paula Piveni Piukala, ko e ui ʻe he ʻOtua ke ʻalu ʻo fakatonutonu, pea fakamaama, pea tutu e maama he Fale Alea. Ke ʻilo ʻe he fale, he ʻoku lōmia pea ʻoku nau tanu ʻa e fofonga e masiva. Mālō Paula Piveni hoʻo ʻalu ʻo vaku. Koeʻuhi kae lava ke mānava ʻa e fānau faingataʻaʻia ʻi he fonua, koeʻuhi kae maʻu ha monū mo ha tāpuaki ʻo e fonua. Solo? Ko ia. Mahino ʻaupito ʻa e fakatalanoa ʻoku ke fai, ʻoku ou sio hifo ko e ʻai ʻa e fehuʻi heni Faifekau. Pea neongo ʻoku ta mavahe mei he tafaʻaki ko ia ka ko e ʻai ʻa e fehuʻi heni ʻoku ʻomai. Ko e, mei he tafaʻaki foki ʻe taha ʻe Faifekau, ʻoku ou mahinoʻi foki naʻe fai hono tukuakiʻi e sea ko Miti Kakato, ki he meʻa ko eni, he trucks ka pea, ka naʻe hao ia he, Faifekau, he hopo. Ko e konga eni e visone pe ko e konga ko eni naʻe fakahā mai, ko e konga mei he hopo ko ia. ʻA ia ko e te hao ko ia ʻoku te ʻataʻatā mei ai pe ʻoku te kei ʻefihia pē kita ia ki he meʻa ko ē naʻe tukuakiʻi ai kita, ʻi he tafaʻaki ko ia. Te u ʻoatu e tali ʻeku kui ʻe Solo, ʻo tali ʻaki e foʻi fehuʻi ko ena. Ko ʻeku kui ko Fisiʻihoi, ko Molitoni Finau. Ko ia. ʻA ia ʻoku ʻiloa ʻaki e Fisiʻihoi. Naʻa ne hopoʻi he taimi naʻe loea ai mai siasi, pea ne hopoʻi e tāmate ʻo hao. Ko ia. Pea ko e taimi ko ē naʻe tala ai e tuʻutuʻuni kuo hao e hopo. Pea ko ena hū mai ko e fihia tuʻu mai he matapā ki tuʻa, pea lea atu leva ʻeku kui ki he tokotaha ko ē naʻe hao hono hopoʻi e ʻalu ā, he ʻoku ta hao ʻi māmani, ʻalu ʻo lotu, he ʻoku ta hao ʻi māmani ka ʻoku ta fihia ʻi langi. Solo, ko hai ʻe toe makamio mai, ko e tulaki lahi taha ena he fonua. Pea fakamahino, ko e tala fakalaumālie eni. Ko ia. Pea ko e hā ʻene fakatotolo, pea kapau ʻoku ne loto ke meʻa, ʻe aʻu atu, he ʻikai taʻeaʻu atu. Feinga ia ke fakatomala. ʻAlu ia ki he tuʻi, ʻo tui ha louifi pea ʻalu, hū ki he tuʻi, fakamolemole ki ai. ʻOua ʻe haʻu ia ke puhiʻi e maama ʻa e ʻOtua he fale. Ko ia. ʻE Faifekau, ko e fehuʻi ena ʻoku ʻomai. Pea ko e fehuʻi ko eni, ko e fekau ʻe 10, ko e ʻaho ʻe ono maʻa kitautolu ke fai, ko e fekau ʻe 10, ko e ʻaho ʻe ono maʻa kitautolu. Ko e foʻi ʻaho pē taha, ʻoku ʻa e ʻOtua ia. Ko e fakamoʻui, ko Sihova ia, ʻoku ʻikai ko koe pe ko au, ʻoku fai e fakamoʻui. ʻA ia ko e, ʻoku konga ʻe ua e foʻi fehuʻi Faifekau, ka, pea ko e konga leva hono ua eni, Solo, ko e moʻoni mo e totonu, ʻoku ʻikai toe afe ia mei ha taha. Ko e hala puleʻanga ʻo e fakaʻapaʻapa, ko e hala puleʻanga ʻo e fakaʻapaʻapa, ko e nofo he meʻa ʻoku moʻoni, ʻoku ʻikai afe ia koeʻuhi ko ha fofonga ʻo ha tangata. Mālō Solo, ka ke hanga ʻo tafoki ki he ʻuluaki fehuʻi. Ko ia. Ke kātaki ange ʻo lau, ʻomai ange e ʻuluaki fehuʻi, ka ʻosi ia pea ta toki haʻu ki he fehuʻi hono ua. Ko ia. ʻA ia ko e fehuʻi ʻuluaki pē ena. Ko e fekau ʻe 10, ko e ʻaho ʻe ono maʻa kitautolu, ko e foʻi ʻaho pē taha ʻoku ʻa e ʻOtua ia. Ko e fakamoʻui, ko Sihova ia, ʻoku ʻikai ko koe pe ko au ʻoku fai e fakamoʻui. Sai, Solo. ʻOku ou fakaʻamu ke ʻosi e polokalama ko eni, pea ko e tali ko eni, pea maama ia ʻAki. Ko ia. Ko e ivi mo e mālohi ʻo e fakamoʻui, ʻoku ʻi he ʻOtua. Ka ko e fakaʻamu ko ē ka ʻAki ke fanauʻi foʻou, fakatomala, fanauʻi foʻou, kae lava ke ne fai e ngāue fakamoʻui ʻa e ʻOtua. Pea ko ia te ne lava fai fakamoʻui. Ko e ʻuhinga ia ʻa Sīsū, ʻoku ʻikai ko e tau tatali kia Sihova ke haʻu. Kapau ʻe puke ha taha he ʻaho ni, ko hai te ne fakamoʻui? Ko Sihova. Ka ko hai ʻe vaka ai ʻa Sihova? Ko e tokotaha ko ē ʻoku māʻoniʻoni. Mahino e tali pe ʻikai? Ko ia, ko ia. Ko e foʻi meʻa ia ʻoku tōnounou ʻAki. Pehē ʻe ia ko Sihova tokotaha pē ʻoku fai e fakamoʻui. Pea ko e ʻeke mei he fehuʻi ni. ʻE haʻu fēfē ʻa Sihova, koeʻuhi ke fakamoʻui e mahaki ko eni ʻi falemahaki? Ko e ʻuhinga ia ʻoku pehē atu ai ka ʻAki ke fakatomala. Vete hoʻo hia, pea vete hoʻo kovi. Pea ke fakatomala, pea ke fanauʻi foʻou. Pea ke tali ʻa Sīsū ki hoʻo moʻui. Kae lea ʻa Sīsū ʻia koe ki he mahaki ke moʻui, pea moʻui. He ko e ʻOtua, ko e Laumālie, ko ena ho ngutu. Ko ia. Ko e tui mahino. Ka haʻu ki he fehuʻi ua. ʻA ia ko e konga hono ua eni, ko e fehuʻi ni hono ua. Meʻa ʻAki pē, ko e Solo, ko e moʻoni mo e totonu, ʻoku ʻikai toe afe ia mei ha taha. Ko e hala puleʻanga ʻo e fakaʻapaʻapa, ko e nofo he meʻa ʻoku moʻoni. ʻOku ʻikai afe ia koeʻuhi ko ha fofonga ʻo ha tangata. Fakatātā e fehuʻi ko ena Solo, tuʻu ʻa Sīsū ʻi he lotoʻā pe ko e fale ʻo Pailato. Ko ia. Foʻi fakatātā totonu ia ʻene fehuʻi. Ko e hā leva meʻa naʻe hoko? Naʻe lea atu ʻa Sīsū, lea mai ʻa Pailato. ʻA ia ko Sione vahe 18 eni ʻoku ou talanoa atu ai. Lea mai leva ʻa Pailato e meʻa. Ko e moʻoni ko e tuʻi Siu koe, talaange ʻe Sīsū. Ko ia pē ʻoku ke meʻa. Pea ko e moʻoni, talaange ʻe Sīsū, ko e moʻoni, ko ia naʻe ʻuhinga ʻeku haʻu ki māmani. Pea ko e fehuʻi ko ena ʻoku fai ʻe ʻAki. ʻUhinga ʻAki ki he ʻOtua ko ia ʻoku moʻoni. Ka ko hai te ne fakahoko e fekau ʻi māmani? Ko e ʻuhinga ia ʻoku uki ai kitautolu kau Kalisitiane. Fakatomala. Fanauʻi foʻou. Pea liliu e moʻui, kae haʻu e ivi mo e mālohi ʻo e Laumālie ʻo nofo ʻia koe. Pea lea ho ngutu ki he mahaki ke moʻui pea moʻui. Ko ia. Ko e ʻuhinga ia ʻe Solo, ʻa e meʻa ko eni ʻoku ou ʻuhinga atu ki ai. Ko e tui mahino ʻa e fakakaukau ko ia, ʻa e ongo foʻi fakakaukau ko eni kuo ta talanoa ki ai, pea ʻoku ou fakamālō pē faifekau ko e ʻuhinga kuo lava ke kau atu e ngaahi fehuʻi ko eni ʻi he lele ko ē ʻeta polokalama, ko e ngaahi kakai ko eni kuo nau kau mai. Ko e fehuʻi eni ʻe taha ʻoku ne ʻomai, mahalo ko e ʻuhinga ki he konga fakaʻosi ko eni hoʻo fakamatala kia Piveni. ʻA ia ʻoku ʻomai e fehuʻi ko eni. Solo, ʻeke atu ange pe ko hai ʻa e maama ʻa e ʻOtua ʻoku ʻi loto Fale Alea. Ko Piveni? Ko e tokotaha ko ē ʻoku lea he moʻoni. Ko ia. Ko hai pē? Ko hai pē ʻoku lea he moʻoni? Pea tau fakamāuʻi leva. Tau hanga leva ʻo toho mai ʻo hili he meʻafua. Te ke lava pē Solo ʻilo e tokotaha ʻoku lea he moʻoni. ʻO tali ʻe koe e fehuʻi ko ena. Ko hai ʻoku lea he moʻoni? Tokotaha ko ē ʻoku lea he ʻofa ki he masiva. Tokotaha ko ē ʻoku loto toʻa ke tuʻu ʻo fakahoko ʻa e faingataʻaʻia ʻa e kau masiva. Pe ko e tokotaha ko ē ʻoku ne ʻilo pē, ʻoku ne tanu pē masiva kae faʻo pē hono kato. Hau e talingofua e fehuʻi ko ena. Ko ia. ʻE Faifekau, naʻa ke fakatalanoa foki ki he mahuʻinga ko ē ke ʻave ki Fale Alea ha taha ʻoku tuʻu ʻi ha faʻahinga fakakaukau ha kulupu pe ko ha paati, ʻi he ono ʻo laka ange ia heʻenau ʻalu fakafoʻituitui ko ia ki Fale Alea. Ko ʻeku fakatalanoa ʻaʻaku ia, ko e tuʻu ko ē he taimi ni, ʻoku tokolahi ange e kau ʻalu fakafoʻituitui ʻoku lolotonga ʻi loto Fale Alea, ʻi he niʻihi ko ē ʻoku ʻave nautolu ʻe he paati ki loto Fale Alea. Ko e hā ʻa e fokotuʻutuʻu ʻi hoʻo vakai ki ai mei he folofola, ko e hā e fokotuʻutuʻu pe ko e hala fononga ʻoku ʻange ki he fonua ke nau fononga ai. Kapau ʻoku lelei ange ʻalu he kulupu ʻi he fakafoʻituitui, ka ko eni ʻoku tokolahi ange fakafoʻituitui ʻi loto Fale Alea, ko e hā leva e hala fononga ʻoku tuku mai ʻe he ʻOtua ke fononga ai e fonua ʻi he kiʻi vahaʻa taimi ko eni. Kimuʻa ke toe fakatokolahi ʻa e kakai ʻoku fili he kulupu kapau ko e lelei taha ia. ʻE Solo, ko e palopalema he ʻoku ʻikai ko e finangalo ena ia ʻo e ʻOtua. Fakatokangaʻi ange Solo. ʻOku tau fakaʻamu ke ʻasi e ivi e ʻOtua ʻi he Fale Alea. Ko e kau hū tauʻatāina Solo. ʻOku ʻikai ke ʻi ai hanau purpose ngāue ʻanautolu pe ko ʻenau taumuʻa ngāue ʻanautolu. ʻOku kehe ia mo e paati. Ko ia. Ko e paati ia kuo pau ke nau aleaʻi ʻe nautolu ʻi tuʻa. Hanga ʻe nautolu ʻo unu mai e ngaahi palopalema mo e ngaahi fiemaʻu ʻa e kakai, ʻomai ʻo tisikasi ʻe nautolu he kulupu. Pea nau laumālie taha, meʻa taha, ngāue fakataha, pea nau hū leva ki fale, ko ʻenau hū atu ko ia ʻo ʻohofi leva ki he tāketi, koeʻuhi ke nau puleʻanga he foʻi kaveinga. Ko ia. Ka ke fakatokangaʻi e tauʻatāina. Ko e kau tauʻatāina ʻoku ʻikai ke nau ō nautolu mo ʻenau taumuʻa ngāue. Ko e meʻa ʻoku nau ō nautolu ko ia ko e, ō nautolu mo e fakafekiki. Pea ʻikai ʻosi e fakafekiki he fale he fuʻu tokolahi e kau tauʻatāina. ʻO nautolu tatau fakafekiki ʻene moʻoni, moʻoni fakafoʻituitui. Ka ko e fale ia, ko ia, ko e fale ia ʻo e paati. ʻOku aʻu ʻa māmani ia ki ai. ʻE Solo, ko e Alea ia, ʻoku ʻikai ko e meʻa ia, ʻosi, ko e Fale Alea. Pea ko e fale ia ʻe longoaʻa, ʻoku ʻikai ko e fale ia ʻe fakaʻapaʻapa. ʻO hangē ko e fehuʻi ko ē naʻa ta paasi mai ai. ʻAve fakaʻapaʻapa ia ki he ʻOtua. He ko e meʻa ia, ko e nāunau ia ʻo e ʻOtua. Solo, kau lea he ope, ʻoku ʻikai ko e fakaʻapaʻapa ko e nāunau ia ʻa e Tupou Ono. Pea ʻoku ʻikai ko ha nāunau ia ʻa e Prime Minister ʻAositelēlia, pe ko ʻAmelika. Ko e fakaʻapaʻapa, ko e ʻOtua tokotaha pē ke tau punou ki ai. ʻI he foʻi ʻahiʻahi ko ē naʻe fai. ʻA e kole atu ʻa e tēvolo ke kiʻi punou mai, kae talaange ʻe Sīsū. ʻOku tokotaha pē ʻa e tokotaha ke fai ki ai punou. Mean, ko e respect, ko e ʻOtua tokotaha pē ke tau fakaʻapaʻapa ki ai. Pea ʻe tafe leva e foʻi fakaʻapaʻapa ko ia hoku loto. ʻO toki tafe atu kia Tupou Ono, tafe atu ki he kau nōpele, tafe atu ki he Fale Alea. Ka ka hala ʻetau ngāueʻaki, ke tau ngāueʻaki he tangata pe ko ha toe lakanga māʻolunga ʻi māmani. He ʻikai tau, te tau feʻao pē tautolu mo e longoaʻa ʻo aʻu ki heʻetau pekia mei māmani ko eni. ʻE Solo. Ko ia. ʻE Faifekau, ʻoku ou vakai foki ia, ʻoku kei sai pē, kei toe pē ʻeta taimi, ke lava ʻo, ko ʻoatu muʻa e kiʻi fehuʻi ko eni, kiʻi lahilahi mai ʻeku fehuʻi, ke ʻoatu pē kiate koe ke fakahā haʻo vakai ki ai. Ko e fehuʻi ena Toli Pea Foki. Solo, kātaki ʻo kiʻi kole atu ki he Faifekau, naʻe fakaʻilo ʻe Piveni ʻa Poasi, pea uini ʻa Piveni. Fakaʻilo ʻe Teisa ʻa Pōhiva Tuʻiʻonetoa, pea uini ʻa Pōhiva. Ko hai ʻoku tonuhia ki he langi, ko hai ʻoku halaia ki he langi? Kole ange kia Toli Pea Foki, ʻoku ʻikai ko ha ʻotua au. Ko e human au, ko e human being au. Ko ʻene fehuʻi ʻoku fehuʻi ia ʻi he tuʻunga ʻo e ongo foʻi tafaʻaki ʻe ua. Ka naʻá ku vīsone kia Piveni, maʻu fakahā. ʻE hū ʻa Piveni ki he fale. Pea fili pea tō. Pea naʻá ku tala atu, naʻe taʻefakaʻotua. Pea toe foki e fili hono ua ʻo fakaʻotua. Pea hū leva Piveni. Sai, ʻalu ki he tafaʻaki ʻa Teisa pea mo meʻa. Naʻe ʻosi fakahā ʻa e faingataʻa kia Pōhiva. Tuʻiʻonetoa. Koeʻuhi, fekauʻaki mo e faingataʻa ko ia ʻi he maumau fakapaʻanga. Pea naʻe aʻu ʻo lea atu ʻaki ʻi he ope. Sai, te tau fakamāuʻi ʻa e uini mei fē, mei Falehopo, pe ko Faʻitoka. ʻEke atu ange kia Toli Pea Foki. Te tau fakamāuʻi ʻa e tonuhia ʻa Pōhiva ʻi he hopo mo Teisa, te tau fakamāuʻi ia ʻi he hā. ʻI Faʻitoka, ko fē ʻa Pōhiva. Ko e meʻa ia ʻoku ou pehē atu ai, ʻoku ʻikai ai haku mafai fakamāu. Ka ko hoku mafai fakahoko fekau. Mālō Solo. Mālō Pita. ʻE faifekau, kei taimi lelei pē ke ʻoatu haʻu fehuʻi pe kuo, Ia. Kei toe pē ta taimi, toe ta miniti ʻe fitu. Ko ia. Ok. Ia, ko pehē naʻá ku pē maʻu ke ta foki ki he ta veesi. Kau sai pē ko naʻá ku, ʻoku ʻi ai pē ʻū fehuʻi kuo ʻoatu faifekau, kau kiʻi ʻoatu leva ia. Kau toki ʻoatu ke toki fakamaʻopoʻopo mai ki Fale Alea, he? Ko e fehuʻi eni ʻa Faitau Vaomotou. Solo kātaki ʻo ʻeke atu ko e hā kuo fakatonuhia ai ʻa Piveni kae fakahala ke sea komiti kakato. ʻOku ne pehē naʻe ʻomai ʻe he ʻOtua ʻa Piveni ke ʻave fonua ki he ʻOtua. Kae hā e sea ia. Pea ko ena kuo ne toe tala mai ke tau fakamāuʻi tokotaha ʻoku lea he moʻoni kuo fai fakamāu ia. ʻOku ne ʻomai hono loto ke fuli he Tohi Tapu ki ai. Talaange kia Faitau Vaomotou, kapau leva kuo ʻoatu ha mafai fakaʻotua ke ke fakamoʻui mahaki, pea ke ʻalu fai ʻo ngāue ʻaonga ʻaki. Fakamoʻui ʻaki e mahaki. ʻO tatau ai pē mo ia. ʻE faifai pē te tau pehē ko e ʻOtua, tau nofo tali ʻOtua ke haʻu e ʻOtua. ʻO haʻu fēfē ʻOtua. Ko e Laumālie ʻena ʻOtua ʻoku ʻia koe. Pea kapau ʻikai ke ke ʻilo ko ʻoku ʻia koe ʻOtua ke ke fakamoʻui mahaki, pea ko e hā e meʻa ʻoku ke fehuʻi vale ai. Ko e ʻuhinga ia ʻoku ou lea atu ai Solo. Ko e ʻuhinga ʻoku ou lea atu ai. Ko hono ʻuhinga, he ʻoku ʻikai ko au ka ko e ʻOtua. Kapau tala mai he ʻOtua e meʻa ke tala atu ko e hā hoʻo toe fakaanga ʻoku fai. He tau mai ko e fakaanga mai kia au. Ko e fakaanga au haʻu ia tau hoku kote. Ko e kolosi ia ʻe aʻu atu. ʻE faifekau, ko e kiʻi fehuʻi eni meia Mama. Ke u ʻoatu pē mo ia. Ko e fehuʻi eni meia Mama Vaka, ʻoku ne pehē. Kapau ko ia, ʻa ia ko, ʻoku fehuʻi eni he fakaʻapaʻapa. Kapau ko ia, ko e kiʻi fehuʻi. Kapau tau fakaʻapaʻapa, meʻa ni he ʻikai fakaʻapaʻapaʻi koe. Fēfē ho fānau, he ʻikai te nau fakaʻapaʻapaʻi koe ko ʻenau tamai. ʻE Solo, ko e fehuʻi ko eni, ʻoku hangē ʻoku ne toe teke taua ke ta mamaʻo mei Tohi Tapu. Hanga e fehuʻi ia ʻo tāpuni ʻeta Tohi Tapu ka teke taua ke ta toe mamaʻo ange. Ok. Tuʻo fiha eni ʻeku lea atu ʻaki, ʻi he mahuʻinga e fakaʻapaʻapa, ʻave fakaʻapaʻapa ki he ʻOtua. He ʻoku ʻikai ke ʻi ai haʻo fakaʻapaʻapa. Pea ʻe toki tafe mai leva e tāpuaki mei he ʻOtua, ke aʻu atu ʻeku tokaʻi, mo ʻeku fakaʻapaʻapa, ki he taha kotoa pē ʻo aʻu ki he fānau. Ka kapau te u fai ʻaki ʻe au hoku mālohi mo hoku poto. Ko e meʻa ia ʻoku hoko ki Fale Alea he ʻaho ni. Ok. Fakatokangaʻi ko e ʻuhinga e longoaʻa ko e tau ʻaki poto. Ko e langa e Fale Alea Tonga ke nau kiʻi vale hifo kae poto e Tohi Tapu. Mālie. Mahalo ʻoku mahino ʻaupito ʻa e fakatalanoa ka, Faifekau, ka ko hono fakakātoa ko e ʻuhinga ʻi he ʻaho ni heʻeta polokalama, heʻeta vakai ko ē ki Fale Alea Tonga, mo e tuʻunga ko ē ʻoku ʻi ai e ngaahi alea, mo e tuʻunga ʻoku ʻi ai e ngāue, mo e kau fakafofonga, fakafoʻituitui mei he ngaahi feituʻu, ʻoku ʻi ai e kau fakafofonga kakai, kau fakafofonga e kau nōpele, ko e tēpile ʻa e Kapineti, ʻi hoʻo vakai fakalūkufua ki ai mei he polokalama ko e Fafangu ʻo Saione, pea mei he ngaahi vīsone ko ē ʻoku ke fakatalanoa ki ai. Ko e hā e tuʻunga kuo tau aʻu ki ai he ʻaho ni, tau kiʻi fakalaka ki muʻa, pe ʻoku tau kei holomui pē ki mui, pe ʻoku tau tuʻu maʻu pē ʻi heʻetau fakahoa ko ē ki he ngaahi meʻa fakalaumālie. Ko e tuʻunga ko ē ʻa Tonga he taimi ni kuo tau ʻosi ʻi he, kuo ʻunu mai e kau Siaina ia tuʻu he tuʻunga ʻo Tonga tauhi ʻOtua, ka tau ʻunu tautolu tuʻu he tuʻunga fakakominiuki. Ko ia. ʻE Solo. Ko e fakaʻamu ko ē ke, ʻi he mahino ko ē kiate au ʻa e tuʻunga kuo ʻi ai ʻa Tonga. Kau lea atu ʻaki pē ʻo tāpuni ʻeta polokalama ʻi he meʻa ko eni. Ko ia. Meʻa ni ko Piveni tokotaha pē ʻi Tonga ʻoku ʻofa he tuʻi. Fanongo ki heʻene lea. Ko e meʻafua ia maʻa e fonua. ʻA e foʻi lea naʻe fai ʻe Piveni. Naʻe ʻosi tō folofola e tuʻi ke tau sivisiviʻi. Ko e ʻuhinga ia, kātoa, kātoa e kau nōpele naʻa nau fakalongolongo he foʻi longoaʻa naʻe fai. Ko hono ʻuhinga he ko nautolu ia ʻoku nau tuʻu ki he tuʻi. ʻA e kau nōpele, mo e kau houʻeiki. Ka ʻoku nau fakalongolongo, koeʻuhi ke teke pē faihala, teke pē faihala. Ko e hua ʻa Piveni ko ia ʻoku ʻofa moʻoni he tuʻi. Pea ko ʻene aʻu pē ʻa Piveni ki he ʻOtua ko ʻene aʻu ia ki he tuʻi. Pea ko e meʻa ia ʻoku fiefia ai e tuʻi. Kae ʻeke ki he Laumālie ʻo Tupou Ono. Finangalo Tupou Ono. Ko e meʻa ena, ko e tali lotu ena ki heʻene kole naʻe fai. Naʻe kole he 2021. 22, 23 eni. Hū atu e tangata, ke ne hanga ʻo sivisiviʻi ʻa e ngāue taʻetotonu ʻa e puleʻanga. Ko ʻenau meʻa ʻoku fai ko hono tanu e masiva. Tanu moʻui Solo. Ko e fakatuʻutāmaki ia, he ʻoku ʻikai ke tanu mate, ko e ke tanu moʻui ʻa e masiva. Kole ki he fale, fiemaʻu e ʻOtua ke ʻalu atu ʻo sea. Pea kapau ʻe ʻikai ke nau lava tukuange ʻenau angahala ke nau confess pe ʻo nau fakatomala. Pea nau hū ki tuʻa kae ʻomai ha kakai ʻoku nau tali e ʻEiki. Ke nau ʻomai ʻo fakamoʻui e fonua. Solo. Ko ia. Faifekau, ʻoku ou tui mahalo ʻoku mahino ʻa e fakatalanoa ʻoku ke fakahoko. ʻOku fēfē, ʻoku ʻi ai e kau kanititeiti faifekau he taimi ni Fale Alea, ʻoku fuʻu fakaʻofoʻofa ʻaupito ʻenau ngāue. ʻOku ʻi ai e kau kanititeiti ngāue mālohi ʻaupito ʻi Fale Alea, ko Tongatapu 5. Te u fanongo ko ē he patiseti, Toketā Eke. ʻOku ngāue mālohi ʻaupito heʻene ngaahi tipeiti, mo ʻene ngaahi feinga ko ia ki he moʻoni, tuʻu maʻu he ngaahi ngāue faitotonu, ko ʻEua mo Feifua. Fēfē e kau fakafofonga pehē, Faifekau, nau kiʻi fakalakalaka mo nautolu ki muʻa pe ʻoku nau, pe ʻoku fiemaʻu pē ke nau ʻunu ki ha paati. Solo. Ko e hū ʻa Piveni, ko e kamata ena ke ngāue fuʻu ivi e ʻOtua he fale. Fakatonga ia ko ia. Ko hono ʻuhinga he ʻoku māmangofua e meʻa ko ē, ʻoku fetautaulaki ngofua ʻa e maama fakaʻatamai ʻoku ʻi he fale. Ka ko kinautolu ko ē ʻoku ʻilo pē maama ia, ka ʻoku ʻikai pē ke nau lotu nautolu ke fai tuʻutuʻuni. Ko hono ʻuhinga foki ko e fuʻu kātō mo e fuʻu kapanga ko Solo. Ko Tongatapu 5, ko Tongatapu 5, Tongatapu 11, pea mo Tongatapu 10. Ko ʻenau tuʻu fakataha ʻi he, ko ʻene kamata ia ke ʻunu atu e fuʻu mafi e ʻOtua. He ʻoku ʻikai ko nautolu e tau, e tau e ʻOtua. Pea ko kinautolu e fakatangaʻi, ʻo hangē ko e foʻi fakatanga naʻe fai he sea ka Piveni, ʻe laki nautolu. ʻOku ua pē feituʻu ʻe laki ai. Falemahaki, faʻitoka. Ko e meʻa ʻoku tau manavahē ai ki he ʻOtua. Pea ko e ʻuhinga ʻoku tau lea lahi ai. Koeʻuhi ke fai mo maama honau ʻatamai ke nau ʻilo, he ʻikai ke nau fai mo e ʻOtua, he naʻe ʻosi tuku e fonua ki langi. Ko ia. Faifekau, ʻoku ou tui mahalo ʻoku mahino ʻaupito ʻa e fakatalanoa ko eni kuo ta fai. Ka te u tuku atu ʻa e toenga ko eni ʻa e taki taimi, naʻa kuo ʻi ai ha meʻa ʻoku ke loto ke fakamāʻopoʻopo ki ai, ke fakaʻosi ki ai ʻeta talanoa ko ē he ʻaho ni, pea ta toki māvae heʻeta polokalama. ʻIa, mālō ʻaupito Solo, ko ʻeta fakamāʻopoʻopo pē, ko u fakaʻamu pē ke toʻo mai ʻa e potohi ko eni, koeʻuhi ke ne hanga ʻo fakamāʻopoʻopo ʻaki ʻeta ʻunu ki he politikale ʻi he ʻaho ni, he ko ʻeta polokalama ʻi he uike kahaʻu, te ta foki leva taua ki heʻeta polokalama anga maheni, koeʻuhi ke ta hanga ʻo fakavetevete ʻa e ngaahi supiesi fakapotohi. ʻA ia, ko e kiʻi foʻi lea pē ko eni ʻe tuku ʻaki, pea ko ʻeta pōpoaki ia ki he Fale. Fale Alea. ʻA eni. ʻOku mahino ʻaupito, he naʻe haʻu ʻa Sione ʻo ʻikai keinanga mo faikava. Pea nau pehē, ʻoku ʻiate ia ha tēvolo. Naʻe haʻu ʻa e Fanautama ʻa Tangata ʻo keinanga mo faikava. Pea nau pehē, ʻisa, ko e tama faʻa kai, ko e tama faʻa inu kava. Ko e kaumeʻa ʻo e kau pōpilikane, pea mo e kau angahala. Ka naʻe fakatonuhia ʻa Poto heʻene fānau. Ko e toʻo mai kiʻi foʻi potu ko eni Solo ke fakamāʻopoʻopo ʻaki. Ko e anga ena ʻo e tuʻu maʻuhala ʻa e puleʻanga ʻo Tonga. Maʻuhala. Hū atu ē, feinga atu ʻa ʻAkilisi. Feinga atu ʻa Piveni. Feinga atu ʻa ʻAisake Eke. Feinga atu ʻa Tongatapu 1, ʻa ʻEua 11. Nau feinga atu ke fakamahino ʻa e foʻi maʻuhala ko ena. Naʻe ʻalu atu ʻa Sione ia ʻo tauhi. Ui ʻene kau ako pea ne tauhi ʻe ia e lao. Pea ʻalu atu ʻa Sīsū ia ʻo maumauʻi e lao. ʻAlu atu ia inu kava, ʻalu atu ia ʻo kai kātoanga, mo ʻene kau ako. Pea makatuʻunga ai ʻenau confuse. ʻO nau fehuʻi kia Sīsū. ʻA ia ko Sione ia, naʻe haʻu ia mo e ivi fakatēvolo, talaange ʻe Sīsū. Naʻe haʻu ʻa Sione, ʻo tauhi e lao. Ko e haʻu ko ē ʻaʻaku, ko au e ʻeiki taʻane. Ko au ʻa e lao. Ko e lao ʻa Sīsū, ko e lao ʻaʻaku. Pea ko e ʻuhinga ia ʻoku ou faʻiteliha ai pē, pe te u ʻalu ki he kau māʻoniʻoni, pe te u ʻalu ki he kau angahala, ka ko e kaveinga ʻeku haʻu, ke fakamoʻui, salvation. Pea ko e kaveinga fakamoʻui, ʻoku ou tuku e angatonu, kau ʻalu ki he angahala. Ko e meʻa tatau mo ia naʻe hū atu ʻa Piveni. Hū atu ʻa Piveni, ke ʻoatu. Nofo kinautolu ʻo sivi hakili, ʻene feʻauaki, ʻene konā, ʻene inu kava mālohi, inu hā. Nofo nautolu ʻo fakamāuʻi ai. Ka ʻikai ke nau fakatokangaʻi, ko e ʻuhinga ʻa Sīsū, ka ʻoku ʻi ai ha taha ʻoku angatonu, loto maʻa, ʻatamai ʻataʻatā, ʻo hangē ko Sīsū, pea ʻoku ke tauʻatāina ki he lao mo e meʻa kotoa ʻoku ke fai. ʻE Solo, ko e foʻi maʻuhala ia ko ē ʻoku tupu e longoaʻa ʻi Tonga. Nofo kinautolu he kupuʻi lao, kae hū atu ʻa e fakamoʻui ia, nofo nautolu moʻui fakalao, ke toki tali pē foʻi lao. ʻE Solo, ko e mahalo ko e kātokātoa pē ia, kae kehe kuo lava ʻeta polokalama, ʻeta taimi ʻataua, kuo taʻalo mai ʻeta taimi, pea ʻoku ou fakamālō atu kia kimoutolu kotoa pē naʻe fehuʻi mai. ʻOfa ke tāpuakiʻi kimoutolu ʻe he Laumālie Māʻoniʻoni. Pea ke ne foaki ivi maʻamoutolu, koeʻuhi ko e ngāue ʻoku tau fai maʻa e ongoongolelei. ʻOfa atu kia kimoutolu kotoa pē naʻe meʻa mai mei he ope. Pea ʻoku ou talamonū atu kia kimoutolu kotoa pē naʻa mou fanongo ʻi he polokalama ni Solo. Fakamālō atu kiate koe pea mo hoʻo polokalama ʻi hono fakahoko e fekau mahuʻinga ʻo e ʻaho ni. Kau tatau atu. Mālō Solo. Mālō ʻaupito. Faifekau, fakamālō atu he lava ko ia e polokalama Fafangu ʻo Saione, ki he ʻaho ni. Tau toki felongoaki pē ʻi he polokalama tatau ʻo e uike kahaʻu. ʻOfa atu Faifekau. ʻOfa atu Solo. Ko ia. Fakamālō atu e kāinga ʻi he lava ko ē ʻetau polokalama. Fakamālō atu hoʻomou kau mai, ʻetau kau fakataha ki he ngataʻanga ko ia e polokalama Fafangu ʻo Saione. Fakaafeʻi atu kimoutolu ʻi he taimi tatau pē uike kahaʻu.